Mojibo deng hoye, sangadik guri deng hoye, senot amiyo deng elong. To ta hi gum jar. O, ki salo, so, so, so. Ei, tade, tade. Indi, indi. Udi, udi, udi. Gaj gura bara. Are salo tui. Gaj gura bara. Ei. Na, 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 tade. Gaj gura bara. Ei, indi ja. Gaj gura bara. Noi. Te 17 tarigot December majo 2023-ot ami Kishangarottun Jaipurot jettye Vande Bharat Express an noi. Ta aja gorong tumi hobor po Vande Bharat Express ikkunu Indiat sangadik gurine gom train, ekdom top class train. 1 minute dara. 1 minute, ama. Dara, dara. Tui hitte fele to jedan? Amar matro 1.5 ghonta lage Kishangarottun Jaipurot jade siyete. Aro bado he piyei puro hobar nei. Hurera loi bad he piyei. Ar train so tumi sangadik gurine dol. Ei Vande Bharat train ani, an 5 nombor train mor. Different, different route or. Aro moji bor deng so tumi thar. Ei Jaipurot luibong ekkunu, hakkene Kishangarottun. Moji bor deng. Deng. Tor deng bana. Ani? Deng gorotte. E train-o dabbabo hali degotte olode bek passenger-un lamon Ajmerot. Te Jaipurot luiba lui iyeni te hali. Puro dol age, hindi hobar nei. Te scenery, scenery. Gelle barot jeyonge mui iyot, je Chakma vlog-ko baneyonge sekkene olode Jodhpurottun Ahmedabad jeyonge. Te iyan ei train-an olode Udaipurottun ejette, Jaipurot jatte ami Kishangarottun utte. Ei jalo, ei. Ice cream-o donne bel ikkunu, ei so ice cream. Puro era he puro hobor no parong. Te bebon lok, ei video jani tumi gom pode oi ekkena share guri do, like, comment guri do, aro channel-lo ekka subscribe guri do. Aro ei video bo bisoy, tar mane Vande Bharat train-o bisoy jani hiju hobor pebar ole maen tumi more message-ot contact guri pariba. Te aja gorong tumi bekkune gome ago aro gome theba, gome thakko. Patturu patturu bekkunore juju, namaste.